Fàilte dhuibh, agus smaointicheamaid nach beannaichte na mionaidean as urrainn dhuinn a chur seachad, còmhla ris an Spiorad, deònach sealladh às ùr fhaighinn air ar beatha, agus companas diadhachd againn tro na meadhanan. Tòisichidh sinn le faclan bhon 146mh salm. Beannaichte an duine sin dha bheil Dia Iàcoib mar a neart, dha bheil a dhòchas ann a Dhia, Iehòbhah, Triath nam feart. 'S e a chruthaich nèamh is muir is tìr, 's gach aon nì annta tha, 's e choimheadas fìrinn mar an ceudna gu sìorraidh is gu bràth. Ri daoine a tha fo fhòirneart mòr, cumaidh e còir gu caoin, bheir biadh don acrach, cuiridh Dia na prìosanaich fo sgaoil. 'S e Dia a tha fosgladh sùil nan dall, togaidh Iehòbhah mòr an dream a tha air cromadh sìos, is caomh leis daoine còir. Dia seasaidh banntrach 's dìlleachdan, 's e as dìon don choigreach ann, ach slighe fhiar nan daoine daoi, tilgidh e bun-os-cionn. Bidh Dia na àrd-rìgh mòr gu bràth, do Dhia-sa, Shìon naomh, o linn gu linn gu maireannach, molaibhse Dia gu caomh. 'S beannaichte an duine sin ga bheil Dia Iàcoib mar a neart, ga bheil a dhòchas ann a Dhia, Iehòbhah, Triath nam feart. 'S e a chruthaich nèamh is muir is tìr 's gach aon nì annta a tha. 'S e a choimheadas fìrinn mar an ceudn' gu sìorraidh is gu bràth. Ri daoine a tha fo fhòirneart mòr, cumaidh e còir gu caoin. Bheir biadh don acrach, cuiridh Dia na prìosanaich fo sgaoil. 'S e Dia a tha fosgladh sùil nan dall, togaidh Iehòbhah mòr an dream a tha air cromadh sìos, is caomh leis daoine còir. Dia seasaidh banntrach 's dìlleachdan, 's e as dìon don choigreach ann, ach slighe fhiar nan daoine daoi, tilgidh e bun-os-cionn. Bidh Dia na àrd-rìgh mòr gu bràth, do Dhia-sa, Shìon naomh, o linn gu linn gu maireannach, molaibhse Dia gu caomh. Dèanamaid ùrnaigh. Tha sinn gar cur fhìn nad làthair, a Dhia, a' toirt taing dhut airson an cothrom seo a bhith againn, ùine a chur seachad a' smaointeachadh ort fhèin, air an t-saoghal a thug thu dhuinn, na companaich a th' againn anns a' bheatha-sa, na duilgheadasan a tha romhainn nar beatha, na goireasan spioradail a tha thu a' cur nar rathad. Tha sinn a' toirt glòir dhut, oir is tu an cumhachd a tha a' toirt beatha dhuinn, agus gar cumail suas, aig gach àm dhar beatha. Na dìochuimhnicheamaid gu bràth cho riatanach 's a tha sinn air do thaic-sa, seòladh airson na slighe a tha thu a' sealltainn dhuinn a leantail, agus an rathad a dhèanamh gu do ghlòir. Tha sinn ag aideachadh ar laigse. An ùine agus an lùths a tha sinn a' cosg, a' siubhal rud nach eil a' tighinn a rèir do thoil no do dhùil. Thoir mathanas dhuinn. Agus deònaich ann an irioslachd cridhe, gun aithnich sinn ar peacannan, gun aidich sinn iad, agus gun cuir sinn cùl riutha, air ar lìonadh le do ghràs agus do shlànachadh. Tha sinn ag iarraidh ort an-diugh tuigse nas fheàrr a thoirt dhuinn air na tha ceàrr nar beatha. Na gnothaichean a tha sinn a' strì ris, agus am pàirt bheannaichte a th' againn ri chluich, airson an saoghal a th' againn a dhèanamh beagan a bharrachd a rèir do thoil. Sinn a' dèanamh seo le bhith a' brosnachadh a chèile, le bhith a' toirt taic do chèile, le bhith a' toirt samhladh bheannaichte do gach duine a thig nar rathad. Deònaich gum bi sinn air ar neartachadh, a chor 's gun toir sinn togail don t-saoghal gu lèir, agus gun urrainn dhuinn glòir a thoirt dhut le aon ghuth, gad mholadh, gad adhradh, gad aideachadh mar ar Dia, mar ar Taic, mar ar Slànaighear, agus mar Stiùir nar beatha. Tha sinn ag iarraidh seo tro do Mhac naomh Ìosa Crìosda, a tha beò maille riutsa agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia, fad shaoghal nan saoghal. Amen. Tha riamh deasbad air a bhith ann mu dè 's urrainn dhuinn a dhèanamh mu dheidhinn eucoir agus eucoraich. Dè bu chòir dhuinn a dhèanamh agus dè tha nar comas a dhèanamh. An e dleastanas pearsanta a th' ann, no an e dleastanas seirbheisean riaghlaidh, seirbheisean ceartais, no seirbheisean sòisealta? No an e uallach àraid a th' ann airson luchd-creideimh agus eaglaisean? Air a' mhìos seo fhèin, tha an deasbad air a cheann a thogail a-rithist, agus chan eil sìon ri chluinntinn no fhaicinn a tha a' toirt dad de shoilleireachadh ùr no sean dha nas motha. Tha na h-aon argamaidean agus na h-aon sgrùdaidhean agus barailean a' tighinn am bàrr dìreach mar a bha iad a' dèanamh 100 bliadhna air ais, 500 bliadhna air ais, 10,000 bliadhna air ais. Agus cha do rinn deasbad de sheòrsa sam bith atharrachadh airson eucoir a lùghdachadh sa choimhearsnachd, no a chur às. Tha e nar measg, tha e gar sàrachadh, tha e gar fàgail an-fhoiseil, agus feargach gu ìre is gu bheil ar creideamh gu lèir a' faighinn dùbhlan agus ionnsaigh chruaidh. Tha mi a' creidsinn gun robh e riamh mar sin, chan ann air a' mhìos a chaidh seachad a thòisich e idir. Tha mi fhìn agus milleanan eile air fàs searbh a' feuchainn ri beachdan a' chinne-daonna gu lèir atharrachadh mu dheidhinn eucoir, agus ciamar as urrainn dhuinn dèiligeadh ris, gu ruige ìre 's gu bheil am buaireadh ann a ràdh, chan urrainn dhomh ach gun a bhith an dòchas gun fhàg a-mach an trup-sa gun tig eucoir seachad orm gun mòran milleadh a dhèanamh orm fhìn no air mo chuid. Ach chan e eu-dòchas a bha còir aige seo a thoirt am bàrr dhuinn idir. A dh'aindeoin 's gur e obair chruaidh a th' ann smaointinn làidir a thoirt dha, smaointinn bho thaobh eile, cha robh còir gun an smaointinn seo a dhèanamh. Agus fhaicinn ciamar a tha e a' laighe nar beatha fhèin. Chan fheum sinn coimhead air faclan an laoidh an Spioraid Naoimh, chan eil ceann gun lochd fon ghrèin, airson smaointinn gu bheil eucoir ann an cruth no dòigh air choreigin a' tighinn a-staigh ar beatha fhèin o àm gu àm. Agus a' cheist chruaidh a' tighinn thugainn, ciamar, ma tha an saoghal air a shaoradh, a tha eucoir a' cumail a' dol? Gu h-eagalach ann an iomadh dòigh, 's e sin a tha ar creideamh ag innse dhuinn, gun robh feum ann an saoghal a shaoradh, a shàilleabh a' chroin a bha daoine a' dèanamh, gun do shaor Crìosd e, agus mar sin gun deach ar sàbhaladh. Tha cunnart ann, agus 's e cunnart a th' ann air a bhith mu choinneamh dhaoine tro na linntean, gun saoil sinn nach eil an còrr ri dhèanamh, tha sinn sàbhailte. 'S e an fhìrinn, ged a chanas sinn gun do shaor Crìosd an saoghal, gur e obair adhartais a th' ann, a tha a' dol air n-aghaidh gach latha anns gach ceàrn den t-saoghal. Nuair a thig e gu eucoir, dh'fhaodamaid gèilleadh ris a' bhuaireadh gur ann mu dheidhinn daoine eile a tha sinn a' bruidhinn. Ach bhiodh sin caran amaideach agus faoin dhuinn. Agus 's e crathadh dùisgidh a th' ann dhuinn gu bheil sinne air ar cunntais am measg nan daoine a tha gach latha agus anns gach ceàrn, a' dèanamh obair an t-saoraidh, obair shaoraidh an t-saoghail. Tha comharra a' Chrìosdaidh air aithneachadh le sinne a bhith toirt a-staigh obair rèiteach, socrachadh agus slànachaidh a' choimhearsnaich a tha mun cuairt oirnn. Tha uaireannan ann a dh'fhàsas sinn mì-chofhurtail nuair a bhios sinn a' smaoineachadh mu dheidhinn ar giùlain mar Chrìosdaidhean. Chì sinn nach eil sinn a' seasamh suas cho math 's bu toil leinn ri sgrùdadh Chrìosda. Ann an Soisgeul Mhata, leugh sinn, Oir tha mi ag ràdh ribh, mura bi barrachd fìreantachd agaibhse na th' aig na sgrìobhaichean is na Pharasaich, nach tèid sibh idir a-steach do rìoghachd nèimh. Tha e ag innse dhuinn nach bi sinn airidh air a bhith nar companaich dha fhèin. Agus tha e a' dol nas doimhne na sin dhan ghnothach, nuair a tha e a' leantail air agus ag ràdh, Chuala sibh gun deach a ràdh riuthasan, na dèan murt, agus ge b' e neach a nì murt, bidh e buailteach airson breitheanas. Ach tha mise ag ràdh ribh, gum bi a h-uile neach a tha feargach ri bhràthair buailteach air breitheanas. Ge b' e neach a chanas ri bhràthair, a ghlaoic, gum bi e ann an cunnart na comhairle. Ach ge b' e neach a chanas amadain, gum bi e ann an cunnart teine ifrinn. Tha sinn a' faicinn gu bheil iomadach mì-cheartas, eucoir, olc agus cron air càch, no oirnn fhìn, ann a bharrachd air na peacannan mòra. Obraichean nach eil iomchaidh ann am beatha a' Chrìosdaidh. Tha e cha mhòr nàdarra dhuinn tionndadh agus sùil a thoirt air càch nuair a thig e gu bruidhinn no deasbad mu dheidhinn droch bheartan an t-saoghail. Tha e mar gum biodh e na dhìon dhuinn fhìn agus dhar pearsa. Sinn fhìn fhaicinn nas fheàrr, no co-dhiù nas lugha cron na an còrr dhen t-saoghal. Oir 's e an fhìrinn, ma chì sinn neo-iomlanachd nar beatha fhèin, tha uallach a' tighinn oirnn sinn fhìn fhaicinn le dleastanas rudeigin a dhèanamh mu dheidhinn. Tha an t-socair a thig oirnn gar putadh gu feabhas no àicheadh. Cha chreid mi gun do thachair mi ach ri glè bheag de dhaoine a bha deònach droch stòiridh mu dheidhinn cuideigin eile a chumail aca fhèin, agus iad deònach cliù agus oighreachas an fhir no tè sin a chumail sàbhailte. Ann an dòigh, tha seo glè fhurasta a thuigsinn, oir tha e dùth dhuinn sinn fhìn a thomhas a rèir mar a tha sinn a' faicinn chàich. Chan eil e furasta an stòiridh aig an Fharasach agus a' chìs-mhaor a dhìochuimhneachadh agus a thuigsinn gu bheil Crìosdachd a' toirt dhuinn dòigh ùr air tomhas a dhèanamh. Èisteamaid ri cosamhlachd an Fharasaich 's a' chìs-mhaoir. Dh'innis Ìosa an uair sin a' chosamhlachd seo do chuid a bha ag earbsa asta fhèin gun robh iad nam fìreanan, agus a bha a' cur feadhainn eile ann an suarachas. Chaidh dithis fhear suas dhan teampall a dh'ùrnaigh, fear dhiubh na Fharasach, 's am fear eile na chìs-mhaor. Sheas am Farasach agus rinn e an ùrnaigh seo ris fhèin: A Dhia, tha mi a' toirt taing dhut nach eil mi mar a tha daoine eile, sanntach, eucorach, adhaltranach, no fiù coltach ris a' chìs-mhaor seo. Tha mi a' trasgadh dà uair san t-seachdain, agus tha mi a' toirt seachad an deicheamh pàirt dhen a h-uile rud a gheibh mi. Ach a' seasamh fad às, cha togadh an cìs-mhaor fiù a shùilean suas gu nèamh, ach bhuail e a chom ag ràdh, A Dhia, bi tròcaireach riumsa, am peacach. Tha mi ag ràdh ribh, chaidh am fear seo sìos dha thaigh fhèin air fhìreanachadh an àite an fhir eile, oir a h-uile neach a dh'àrdaicheas e fhèin, thèid ìsleachadh, agus an neach a dh'ìslicheas e fhèin, thèid àrdachadh. Tha sinn beò ann an saoghal far a bheil tomhas a' cunntais airson a h-uile sìon. Tomhas luach, tomhas fad, tomhas ùine, tomhas cosnaidh, tomhas cinneis, tomhas fàs ann an luach, no fàs ann an cuideam, no fàs ann am feum, agus iomadach meud eile. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil sgèile air choreigin againn airson rud sam bith a thomhas, fiù 's gu aois agus fad mhaireannachd an t-saoghail. Fàgaidh mi gu aon taobh an-dràsta an t-amhras agam gur e 's dòcha luach maoin an t-saoghail a tha a' gluasad na rudan mionaideach seo. An àite sin, tionndaidh mi gu rud a tha ma dh'fhaodte nas truime dhan inntinn agus an spiorad againn fhìn. Mar Chrìosdaidh, bidh mi a' faighneachd dhìom fhìn dèanamh de cheistean mar gum bithinn a' tomhas mo Chrìosdachd. Am bheil mi cho coibhneil agus bu chòir dhomh? A bheil mo charthannas cho làidir 's a dh'fhaodadh e a bhith? A bheil mi cho onarach 's a tha riatanach? A bheil mi cho dìleas 's a dh'fheumas mi a bhith? A bheil mo chreideamh cho làidir 's cho taitneach 's a tha mi a' smaointinn? Uaireannan, bidh mi a' faicinn dhomh fhìn dealbh de dh'ionnsramaid no inneal air choreigin, car coltach ri rud a bhios a' tomhas teas. Tha sgèile air ag innse le aon sùil dè cho àrd no dè cho ìosal 's a tha an rud a thathar a' tomhas. Bidh fios agad sa mhionaid a bheil thu anns an t-sòn cheart, anns an t-sòn fhallain, no nach eil. Tha e toirt dhut cothrom taghadh a dhèanamh. Cùm ort mar a tha thu, no dèan atharrachadh freagarrach airson tilleadh chun an inbhe ghnàthaichte. Dh'fhaodadh tu do chreideamh a thomhas, do choibhneas, do ghaol, do dhìlseachd. Dh'fhaodadh tu cuideachd neart buairidh sam bith a tha thu a' faireachdainn a thomhas. Dè cho geur 's a tha an fhearg a tha thu a' faireachdainn do dhaoine eile, no dhut fhèin? Dè cho sanntach, dè cho duilich? 'S e mac-meanmna car tlusail a th' ann, ach 's e mac-meanmna a th' ann. Tha fios againn nach ann mar sin a tha ceartas, gaol, no subhailc sam bith, no eucoir, ana-ceartas no peacadh sam bith eile ag obrachadh. Agus nach ann an taobh a-muigh dhinn fhèin a thathar a' dol a dh'fhaighinn an tomhais a tha luachmhor. 'S ann le eòlas, foghlam agus faireachadh spioradail as urrainn dhuinn ar n-inbhe spioradail agus ar n-inbhe diadhaidh a thomhas. Fad bhliadhnaichean gun chunntais, tha deasbad eile làidir air a bhith a' dol air n-aghaidh ann an saoghal an leigheis. Mòran, nam measg dotairean, lighichean, luchd-creic chungaidhean, a' cur air n-aghaidh gum bheil feum air na gnothaichean sin uile airson 's gum bi daoine slàn agus fallain. 'S e modal leigheil a chanas iad ris, a medical model. Tha e na dhòigh fhèin air a chur air n-aghaidh le a' chuid mhòr de dhaoine, sinn fhìn aig amannan nam measg, le bhith a' cur ar n-earbsa ann am pileagan, culaidhean leigheis, gun a bhith a' faicinn gu bheil an t-uabhas ann a th' againn fhìn ri dhèanamh. 'S i a' cholainn a tha ga leigheas fhèin, le taic bho na gnothaichean sin gun teagamh. Ach 's e cùrsa nàdarra a th' ann an leigheas, a tha a' tachairt gu nàdarra, ma leigeas sinn leis an chùrsa sin a dhol air n-aghaidh, agus ma bheir sinn cothrom dhan cholainn fois, tàmh agus socair fhaighinn. Tha sin a' ciallachadh cuideachd gun seachain sinn a dhèanamh cron oirre, a bhith ag iarraidh tuilleadh 's a' chòir oirre, a thaobh biadh, deoch, obair, riarachadh de sheòrsa sam bith, a tha ga sàsachadh agus ga fàgail lag. Tha fios againn gur e an leigheas as fheàrr buileach, cothrom a thoirt dhuinn fhìn smaointinn air dè tha sinn a' dèanamh, ùine a thoirt dhuinn fhìn air an rud a tha fallain a thaghadh. Chan urrainn nach eil modal eile ann, co-fhreagarrach, a' tighinn a-steach air creideamh. Modal a tha a' toirt oirnn uallach ar beatha spioradail fhàgail taobh a-muigh dhinn fhìn, aig dorsan agus air beingeannan nan eaglaisean, aig creideamhan stèidhichte, aig pearsaichean eaglais, aig luchd-foghlaim. An àite sam bith ach nar beatha spioradail fhèin. Chan eil teagamh ann nach eil taic mhòr agus brosnachadh math domhainn ri fhaighinn air an taobh a-muigh dhinn fhìn. Ach leigheas spioradail neo diadhaidh, 's ann bhon taobh a-staigh dhuinn fhìn a thig sin. Bhiodh eagal mòr orm nam fàgainn dleastanas neo uallach mo chreideimh an làmhan dhaoine eile, nuair as ann agam fhìn a tha cunntas air a shon ri thoirt seachad. Thòisich mi le bhith a' bruidhinn mu eagal anns an t-saoghal. Nar beatha, tha mi a' smaointinn nach e sin an t-àite tòisichidh idir. Tha suim againn ri ghabhail air eagal, cron, peacadh agus meallachd nar beatha fhèin anns a' chiad àite. Tha ùine leigheis againn ri thoirt dhar spiorad, cothrom fois, tàmh agus socair fhaighinn. Cluinneamaid bhon fhàidh Eseciel dè tha sinn a' siubhal, dè an t-uallach a th' oirnn fhìn mar Chrìosdaidhean. Tha sibhs' ag ràdh, chan eil slighe an Tighearna cothromach. Èistibh a-nis, o thaigh Israel, nach eil mo shlighe-sa cothromach? Nach eil ur slighean-sa neo-chothromach? Nuair a chlaonas am fìrean o fhìreanachd, agus a chuireas e an gnìomh aingidheachd, agus a bhàsaicheas e innte, 'son aingidheachd a rinn e, gheibh e bàs. A-rithist, nuair a thilleas an t-aingidh air falbh o aingidheachd a chuir e an gnìomh, agus a nì e an nì a tha dligheach agus ceart, glèidhidh e anam beò. A chionn gu bheil e toirt fa-near, agus a' tilleadh o uile lochdan a chuir e an gnìomh, mairidh e gu cinnteach beò, chan fhaigh e bàs. Tha taigh Israel ag ràdh, chan eil slighe an Tighearna cothromach. O thaigh Israel, nach eil mo shlighean-sa cothromach? Nach eil ur slighean-sa neo-chothromach? Uime sin bheir mise breith oirbh, o thaigh Israel, gach aon a rèir a shlighe, tha an Tighearna Dia ag ràdh. Gabhaibh aithreachas agus tilgibh uaibh ur n-uile chionta leis an do chiontaich sibh, agus dèanaibh dhuibh fhèin cridhe nuadh agus spiorad nuadh, oir carson a bhàsaicheas sibh, o thaigh Israel? Oir chan eil tlachd agamsa ann am bàs an tì a bhàsaicheas, tha an Tighearna Dia ag ràdh. Uime sin tillibh agus mairibh beò. Gabhamaid a-nis an ùrnaigh a dh'ionnsaich Crìosd fhèin dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm, thigeadh do rìoghachd, dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail a mhaitheas sinne dhar luchd-fiach. Agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn o olc. Oir is leatsa an rìoghachd, agus an cumhachd, agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Tillidh sinn air ais chun na h-ùrnaigh leis an do thòisich sinn. Tha sinn a-nis fhìn a' cur nad làthair, a Dhia, a' toirt taing dhut airson an cothrom seo a bhith againn, ùine a chur seachad, a' smaoineachadh ort fhèin, air an t-saoghal thug thu dhuinn, na companaichean a th' againn anns a' bheatha-sa, na duilgheadasan a th' oirnn nar beatha, na goireasan spioradail a tha thu a' cur nar rathad. Dèanamaid ar dìcheall airson co-sheirm Chrìosdail a bhith far a bheil ar spiorad fhèin a' tàmh. Agus a-nis, gum bi sibh a' falbh ann an sìth. Gum beannaicheadh Dia nan gràs sibh uile, agus gun toireadh e thugaibh sòlas agus sìth, an-diugh is gach là dhe ur beatha. Amen.